Vinaka vakalevu na sere. Eda masu. Keimami vakavinavinaka na nomuni tikotiko tabu ena draki totoka o ni solia ena yakavi edaidai. E vakaleleci kina na nomuni vosa. Mami sa vakavinavinaka ena itukutuku vinaka sa vakadewataki mai na tabacakacaka ni bula keimami sa rogoca na lewe ni tukutuku ena yakavi edaidai. Me tei ena loma i keimami. Kakua ni rogoca wale ga. Keimami sa cakacakataka na iwasewase ko Nabua, ena itikotiko qo e Nabua, me cakacakataki yani na veika o ni sa vakatara na Kalou ena yakavi edaidai. Mo ni vosa mai me vaka ni o ni sa tarova na draki, tarova na veika kece ga. Me sa rogo na domomuni na Kalou ena yakavi edaidai, ena yaca i Jisu, neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Da vakavinavinaka na wasewase levu ko Nabua, vinaka vakalevu na iliuliu ni wasewase, na tuirara levu. Dou na itokani vakaitalatala ena loma ni wasewase o Nabua, vei kemuni na noda ivakatawa, na qase ni lotu, na tuirara, kemuni na ivavakoso. Ka levu na marau ena vakavinavinaka, na vakavinavinaka ena tabacakacaka ni veivakalotutaki, ena kena iliuliu, ena kena matacakacaka e tiko rawa ena yakavi edaidai, eda vakavinavinaka vua na Kalou. Kevaka e sega ni yacovi iko yani na noqu itavi ena yakavi edaidai, toso voleka mai. Toso voleka mai na vanua o duri tu kina se na vanua o sega ni na logaloga vinaka kina. Mo toso voleka mai ena yakavi edaidai. Ena iulutaga au gadreva me wasea vei keda ena yakavi edaidai, e gadreva na Kalou mo bula. E gadreva na Kalou mo bula. Ia e nomu itavi mo vakasaqara na Kalou. E nomu itavi yadudua mo vakasaqara mai na Kalou. Baleta ni gadreva na Kalou mo bula, ena ivakatagedegede ni bula cava o tu kina. Se ko bula vinaka, se ko tauvimate, se ko lokiloki, se dua tale mataqali bula e tarai iko tiko na gauna oqo, e gadreva na Kalou mo bula, mo sereki, mo vagalalataki ena yakavi edaidai. E gadreva na Kalou mo sereki, mo vakabulai, baleta ni sa lako ga mai ko koya me vakabulai keda. Ena ivakatagedegede ga ni bula eda tu kina. E dau siro sobu na Kalou me vakasaqara na tamata yali. Ena vanua cava ga e tu kina, se qakilo ni bula, se vanua cava eda bula kina na tamata, sa dau vakasaqarai keda na Kalou, ka vinakata me vakabulai keda. Ena koniferedi ena 1992, a vakayacori mai Lakeba. A ra qai dua na nodra itavi vosa na turaga na Tui Nayau sa bale. E vaqo na nodra vosa: ena balavu ni gauna au cakacaka voli kina vakamatanitu, e dua ga na ka dredre vei au, kau sega ni qarava rawa na gauna noqu veiliutaki, noqu vakasaqara na iwali me ra qaravi kina na itabagone. Oya na vosa ni dua na turaga e veiliutaki. E dua ga na ka e dredre tiko vei au meu vakasaqara na iwali me sotavi kina na nodra bula na itabagone. Dina sara na vakasama oya, ena 33 na yabaki sa oti, e vakadinadinataki ena gauna oqo sa dua na bolebole levu e vakasaqara tiko Viti na gauna oqo, me vakasaqara na iwali me sotavi kina na gagadre era gagadre tiko kina na itabagone. Ena imatai ni noqu lesilesi vakaitalatala, au a lesi ena wase o Savusavu, ena loma ni tauni Savusavu. Ena ikarua kei na ikatolu ni noqu yabaki au sa qai nanuma ni sa yaga meu sa kakua ni tiko ga ena loma ni valenilotu ka vunau tiko ga ena valenilotu e Nakama, ena valenilotu ena Savusavu town. Sa vagalalataki keda oti na Kalou. Sa sereki keda oti na Kalou. Sa lako sobu mai vuravura na Kalou. Ia edaidai sa dredre ni sereki na tamata, me vaka e kaya tiko o Jeremaia, era kawa tamata dredre na Isireli kei ira na Juta. Sa qai vunau, sa qai talai o Jeremaia ka tukuna vua na Kalou, raica, au sa talai iko mo lako. O ira oqori e dredre ni ra rogoci iko. Ia, kakua ni rerevaki ira. Tukuna ga vakadodonu na ka e dodonu me tukuni. Vakamacalataka ga vakadodonu na vosa ni Kalou. E qai noqu itavi meu vakasaqara na ka me ra vakabulai kina na tamata e loma. Ena Same na kena walu se walu, Same 80, Same 80 na tikina e 8. O yau a kau tiko mai. Au a kauta mai e dua na vaini, dua na vunivaini mai Ijipita. Kau mai tea. Au mai tea, sa kau bulabula sara ko koya, sa vinaka na kena irairai, sa totoka, au sa vakasuasuataka, oqo na Same 80. Mai na tikina e 8, lako sobu. Ia, sa qai talaidredre vei au na vunivaini qo. Na gauna e talaidredre kina na vunivaini, sa qai dolava na kena bai, lako mai, mai talaraka, mai kania na vunivaini. Baleta ni sa dolava o yau, sa dolava ga na Kalou vakataki koya, vatara me lako mai na manumanu kila, me ra kania na vunivaini. Kemuni sa na wekaqu ni vakarorogo saka tiko mai ena yakavi edaidai. Kevaka o a dau, o a sa ciqoma oti na Turaga o Jisu Karisito, ia o sa cavuikalawa mo lesu tale, mo gole lesu tale, nanuma tiko. Ena dolava tale na Kalou na bai, ena qai kauta laivi na veika sa vo tiko vei iko. Qo na ka sa cakava oti na Kalou ena ivola i Jeremaia na kena wase 1, ena kena wase 2. Sa qai vakamacalataki tiko kina na ibalebale ni tikina oqo. Ena yaga meda kila vei keda kece ga eda tiko rawa ena yakavi edaidai. Vei kemuni o ni vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura o ni vakarorogo tiko mai kina. Kevaka o tu cala tiko, sa yaga mo kila na Kalou vakataki koya ena rawa ni dolava tale na bai. Talaraka tale na kena matamata. Vatalai ira mai na manumanu eso, manumanu eso, me ra mai kania na vunivaini, ka vetia na veika eso sa vo tu ena loma ni vunivaini. Oqori na itukutuku mosi ka yaga meu vakadeitaka vei keda na yakavi edaidai. E dodonu ki vei keda, kevaka o sa tiko ena dua na vanua dredre, ko sa biuta na vanua vinaka o tiko kina ka gole lesu tale, edaidai na nomu siga mo sa lesu tale mai kina ki vua na Kalou. E dodonu ki vei keda, kevaka eda sega ni lialiaci tiko ena gauna ga eda bula tiko kina, ia mo kila, na Kalou e rawa ni basuka tale na bai, talaraka tale na kena matamata, vakatala tale mai eso na ka me ra mai bula kina, kauta laivi na veika sa vo tu ena loma ni were. Koro sa ni ka bibi. Kau via wasea vei keda na yakavi ni siga edaidai. O yau vinakata mo vunivaini vinaka. Ia cava o sa qai veisau kina mo vunivaini ca? Qori na taro e taroga tiko na daunisame. E qai caka vakacava mo qai lesu tale mai me na ka vinaka ki na ka ca? E qai lako vakacava mo a tiko ga na loma ni were? O qai bese ni tiko na loma ni were. O qai via kania na vuanikau e vata, e sega ni vatara na Kalou. Kania tale eso tale na vuanikau. Qai talaraki mai na vanua vinaka tiko kina. Qai lai kania tiko na draunikau, kania tale ga na wakanikau. E yaco vakacava na veika oya? Eda sa tiko ena dua na gauna dredre i Viti na gauna oqo. Sa levu na balebale ka sa vakayavalati au kina na Kalou meu sa tukuna tiko, wasea tiko na loma ni Lotu Wesele. E dodonu me sa kalawa na lewe ni Lotu Wesele, na italatala, na ivakatawa, na dauvunau, lailai na tiko na loma ni valenilotu, levu cake na vakasaqara na sipi era sa yali tiko. Ia na vanua eda kacivi kina. Baleta na cava? Sa levu dina na ka sa vakaraitaka tiko vei keda turaga na vuniwai ena yakavi edaidai. Ke sa vakaraitaka tiko vei keda e dua na iwiliwili rerevaki ena loma ni vanua oqo e Viti, e dodonu me sa lialiaci na lotu vaKarisito ena gauna oqo. Dodonu me lialiaci na veiliutaki ni vanua, veiliutaki ni matanitu, me lialiaci, me lai kila, me vakasaqara na gaunisala me rawa ni gole kina. Au a tei iko mo vaini vinaka. Au a tei iko mo vaini vinaka. Kevaka sa levu tiko na luveda era sa kalawa tiko mai na taudaku ni noda loma ni vale, io ira oqo dodonu me tiko na loma ni vale. Au a tei iko mo vaini vinaka. Me vakasaqara na tamata, me vakasaqara na gone, na cauravou kei na goneyalewa, ena loma ga ni nona matavuvale, na sala me vakabulai kina. Sa kalawa yani ki tuba me karua ni nona ikalawa, karua ni nona vuravura. Na vakasaqara na veivaini tale eso me vakasaqara na taudaku ni vunivaini levu ko Jisu Karisito. Au a tei iko mo vaini vinaka. Era qai tukuna na Isireli, keimami a talaidredre vakacava ki vei kemuni? Vakamacalataki na wase 2, tikina e 21 kei na tikina e 22, ena ivola i Jeremaia. Sa qai tukuna na Kalou, ena loma ga ni buca. E yawa sara na veidelana, na buca ga. O ni sa talaidredre kina, o ni qarava na kalou matakau. O ni cata na qaravi Jiova. O ni sa taleitaka mo ni qaravi Peali. O ni sa gole na vei, koya na ka na loloma dina, o ni dodonu mo ni solia vei Jiova. Sa gole ki na veikalou matakau. O ni sa guilecava na ka o ni a tukuna mai Ijipita. Keimami na qaravi kemuni, sa sereki kemuni ko Jiova. Edaidai na lewe ni lotu. Edaidai na ivavakoso lewe ni lotu. Kemuni na itabagone. Kemuni na qai veiliutaki ena veisiga ni mataka o ni dabe tu qo. Ni yalo vinaka. Kevaka e kaya rawa na turaga na tuna e au sa bale na 32 na yabaki, sa dua ga na ka dredre duadua na noqu veiliutaki, meu vakasaqara na iwali me wali kina na nodra leqa na itabagone. Ena gauna sara ga oqo. Sa veivakamatei, sa veivakalolomataki tiko na vu ni ca ena keda maliwa na ivavakoso ni lotu vaKarisito. Na tadra kei na raivotu na 32 na yabaki sa oti sa yaco tiko na gauna oqo. Edaidai, meda kila. Sa sega ni lako wale ga mai na daubutako me butako, ravuravu ka varusa. Sa yaga meda kila, sa yaga mo ni kila, sa yaga meda kila na ivavakoso lewe ni lotu ena gauna oqo. Sa dua na ka sa yaco tiko e Viti na gauna oqo. Sa ravuravu ka varusa ka butakoca. Ravuravu, varusa ka butakoca. Sa vakalolomataki keda na ivalavala ca. Sa butakoci keda mai na noda loma ni vuvale. Qai veiraiyaki tiko na gauna oqo na tama kei na tina. Sa ra yali na luveda ka ra sa taleitaka me ra tiko ga ena saqata ni vanua era sa bula tu kina na gauna oqo. Kemuni sa na wekaqu, ena rua na siga sa oti, a lako cake tu mai noqu vakasama, niu sa vakasamataka, wasea tiko vua na turaga na italatala dabe tu qo. Sa vaibera na noda vakasaqara tiko na iwali. Sa sega ni kunea vakarawarawa na tamata e vuravura na iwali. Sa sega ni raica rawa na bose levu vakaturaga na iwali. Sega ni raica na matanitu o Viti na iwali. Sa dredre na lotu vaKarisito me vaqara na iwali. Me sota vata na iwali leqa kei na leqa sa yaco tiko na gauna oqo. Keirau a veitalanoa toka na kaveti edaidai, sa tukuna, keirau sa veiwasei tiko, sa tukuni, sega, e rawa ni da kunea na iwali. E sogota tiko ga na Kalou me da kakua ni kunea na iwali. E yaga vei keda me da sa vakasaqara na Kalou. Me da sa vakasaqara vagumatua na Kalou. Na italatala me vakasaqara vagumatua na Kalou. Na ivakatawa, na qase ni lotu, na dauvunau, me da sa vakasaqarai Jiova na yalodina. Kakua ni vakataratara na Kalou. Me da voleka vakaidina, me da vakasaqara na kena kaukauwa taucoko da rawa ni vakasaqara kina. Vei keda na dauvunau, sa na rairai yaga me sa lailai valailai na kania na waka ni kau. Kemuni na cauravou, na goneyalewa, sa rairai rauta mada na kana drau ni kau. Na vua ni kau koya tu ena lomadonu sai Jisu Karisito. O koya na vua ni kau ni bula ka vakamacalataki tiko na Vakatakila 21, tiko tale ga na wase 22. Koya na kau ni bula ya. Koya e yaga meda sa vakasaqara na gauna oqo, ni vakasaqara, meda vakasaqara, meda sa vakasaqara vata na lewe ni lotu Wesele. 186,865 na ivavakoso ni lotu Wesele me yacova na gauna oqo. Ena iwiliwili sa oti. Ena 190 ni yabaki ni kena yaco mai na lotu Wesele ena 1835. Meda yacova na 190 na ivavakoso. By 2027, meda yacova kina na 200,000 na ivavakoso. Ena rawa vakacava ya? Ena rawa kevaka e vakalailaitaki na kania na waka ni kau, vakalailaitaki na drau ni kau, levu cake na kania na vua ni kau, ko Jisu Karisito, sai koya na vua ni kau ka tu donu ena loma ni were. Sa tinia na vakasama ena yakavi edaidai. Sega ni tu tani na iwali leqa. Qo na iwali leqa. Ena Joni kena wase tini, ena tikina e ciwa. Au wilika mada vei keda. Na vosa e vakayagataka na dau ni volavola. Qo na vosa sa cavuti kina, o i au na katuba. Kevaka sa curu kina e dua na tamata ena vukuqu, ena vakabulai. Ena dau curu mai, ka dau curu yani, ena kune kakana. Ena tikina e tini, sa sega ni lako wale ga mai na daubutako me butako ga, ravuravu ka varusa. Ena 10B, au sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Qori na iwali ni leqa. Qori na iwali ni leqa e vakasaqara tiko o Viti na gauna oqo. Na iwali ni noda leqa, meda vakasaqarai Jisu Karisito. O keda kece eda lomalomarua, eda vakatitiqa. Edaidai na nomu siga mo sa vakasaqarai Jisu Karisito kina. Baleta na cava? O na bula kina. Bula na vuvale, bula na itikotiko, bula na koro, bula na tabacakacaka, bula na iwasewase. Eda na bula, baleta na cava? Sa vakasaqaqara voli na vu ni ca, me vakasaqara eso me tiloma. Sa lako mai me vakasaqarai keda. E vakasaqarai keda o Jisu meda bula. E dua tale ga e vakasaqarai keda, me vaka na laione sa tagi, vakasaqara eso me tiloma. Kalouca na tamata e tilomi koya, bulabula tiko na vu ni ca. Edaidai ni, na lotu ni veivakalotutaki ni veikidavaki sa yaga vei keda. Me dua ga na katuba eda curu kina. Vakasaqara ga e dua na katuba. Ena dua na kilipu a vakaivoli, eda sarava e lelevu, udolu e sarava, baleta ni levu na katuba e curuma na turaga. Ena yaga kina itabagone ena loma ni itikotiko qo e Nabua, ni yalovinaka ni tabagone, ni yalovinaka na cauravou kei na goneyalewa, dua ga na katuba o curu kina. Kevaka o na curu yani, o na curu mai, o na kunea na kakana. Kakana ni bula. Kakana ni veisereki, ni veivakagalalataki o Jisu Karisito. Sega tale ni dua na vanua eda gole kina. Sa qai vakamacalataka vei keda na dau ni volavola me kaya, raica, o ira era lako tiko mai qo, era na mai butakoca. Sa levu i Viti na mate rerevaki sa vakamacalataki tiko vei keda na yakavi edaidai. Vakamavoataki keda, vakamatei keda, vakarusai keda. Ena loma ni lima kei na 10 na yabaki mai qo sa lelevu sara. Tamata sa na yali nodra bula i vuravura. Cava na kena iwali? Sa dusia tale ga ko Jisu ena tikina e 10, wase e 10, tikina e 10. Au sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Keu tiko na yakavi edaidai, kemuni sa na wekaqu ni vakarorogo tiko mai, e sega ni lekaleka na liga i Jiova me vakabulai iko, me sereki iko na yakavi edaidai. Au via kerea e dua na sere. Ki vei Jisu au sa soro. Kevaka o butubuturua tiko na gauna oqo, o vinakata mo sereki mo vagalalataki mai vua na Kalou. Cavuikalawa, gole mai vua na Kalou. Tu cake, vakadinadinataka ni gadreva na Kalou mo sereki mo vakabulai. Daidai na siga dodonu mo sa gole kina ki vua na Kalou. Kevaka e sega, sa na dolavi koya tu ga na katuba, na katuba ni rusa kei na mate, sega ni dua na vanua eda na gole kina. Sa tukuna vakadodonu ko Jisu Karisito, o yau ga na katuba. O yau ga na katuba. Kevaka o butubuturua tiko, kevaka o vakila ena yakavi edaidai ni sa dodonu mo sa gole mai vua na Kalou, tu cake, vakadinadinataka ena yakavi edaidai. Kevaka o via bula, kevaka o via sereki, sa nomu siga ena yakavi edaidai, sereki iko, na vakabulai iko na Kalou. Kevaka o solia, kevaka o a sa solia tu na nomu bula kei na nomu gauna vei Jisu Karisito, o a qai gole tani mai vua na Kalou. Tu vakatikitiki tani mai vua na Kalou. Edaidai na nomu siga. Sa sureti iko na Kalou ena yakavi edaidai. Keda na qase ni lotu, keda na dauvunau, turaga kei na marama, ena yakavi edaidai, sega ni lekaleka na liga i Jiova me vakabulai iko. Ni o sa vakabulai, sa na vakabulai ka sereki na nomu vuvale. Eda na sereki tale ga. Au sureti iko ena yakavi edaidai. Tu, da vakadinadinataka ena mata ni Kalou. Gadreva na Kalou. Mo sereki ena yakavi edaidai. Gadreva na Turaga o Jisu Karisito. Gole mai vua na Kalou ena yakavi edaidai. Sa nomu siga ena yakavi edaidai. Sa sureti iko o Jisu Karisito. Se vakacava na ivesu, se vakacava na veika eso eda vesu kina, eda galala meda gole mai vua na Kalou. Sega tale ni dua na vanua e tao kina na ilakolako oqo. Sega ni levu na katuba na curuma. Ena yakavi edaidai, duabulu ga na katuba. Kaya o Joni ena vosa nei Jisu, sa duabulu ga na katuba. Eda gole kina, sa i Jisu Karisito ga na katuba. O na dau curu mai, dau curu yani, o na kunea na kakana. Sa vakavinavinaka kina vua na Kalou ena yakavi edaidai. Eda bolei ena yakavi edaidai. Se o sa qai solia vakadua na nomu bula vua na Kalou, se o vinakata me vakavoui na nomu bula vua na Kalou, Jisu Karisito sega ni yawa. Sa tu ena yakavi edaidai. Kemudou vakadua ga sa oca, dou lako mai vei au, au na vakacegui kemudou. Dou vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na yalododonu. Ena qai soli na kena ikuri na veika kece ga. Sa sega ni lako wale ga mai vakacalaka ena yakavi edaidai. Sa lako mai vei Jisu Karisito. Vei Jisu Karisito. Koya na bula. Koya oqo na iwali leqa. Sa vakasaqara na matanitu na iwali leqa. Na lotu sa vakasaqara na iwali leqa. Na vanua sa vakasaqara na iwali leqa. Sa tu donu ga na loma ni were na iwali leqa. Sa i Jisu Karisito. Ia sa i koya na iwali leqa eda vakasaqara tiko. Wasewase levu na bula eda vakasaqara i Jisu Karisito. Soli iko vakaoti na ka. Vakavoui na nomu bula vua na Kalou. Na Kalou duadua ga. Vakalevu na yakavi edaidai. Vakavoui na yakavi edaidai. Sa mai tu qo. Sa marau o lomalagi ena yakavi edaidai. Sa marau na tabacakacaka ni veivakalotutaki. E wasewase na Bua, tabacakacaka ni veivakalotutaki, na wasewase. Eda vakavinavinaka vakalevu. Meda masu vei kemuni, o ni sa qai solia vakadua na nomuni bula vua na Kalou. Turaga Jisu. Vei keda kece sara eda sa vakavouia na noda veiwekani vata kei na Kalou. E dua vata kei au, Turaga Jisu. Vinaka vakalevu na nomuni vakavouia na noqu bula. Au sa soli au meu cakacaka vata kei kemuni. Nodra vakasaqarai na yali, mera vakalesui ki vei kemuni. Ni tauri au matua na Kalou, ni vakayagataki au, meu sa iyaya ni nomuni cakacaka. Vakavouia na yaloqu ena nomuni Yalo Tabu na Kalou. Ena yaca i Jisu Karisito, noqu Turaga ka noqu iVakabula. Vinaka vakalevu Turaga, vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu. O ira sa tucake e matamuni edaidai, sa marau o lomalagi ka vakavinavinaka vei kemuni. Keimami qo, keimami na tu doudou me keimami valuta na ca, me keimami cakacaka vata kei kemuni na Kalou. Keimami sa vakavinavinaka dokai kemuni tiko na yakavi edaidai. Ena yaca i Jisu Karisito na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Vinaka vakalevu, sa kerei me da na sobu yani. Eda na qai gole ga vei ira noda ivakatawa, ka vaka kina vei ira noda qase. Kevaka o sa qai solia vakadua na nomu bula vua na Kalou, ka vakadinadinataki iko ena nomu valenilotu, e rawa ni o qaravi kina, ka vaka kina vei keda da sa vakavoui. Eda sa duavata ena vakavinavinaka, eda vakavinavinaka vua na Kalou ena yakavi edaidai. Sa cavuti tiko na vakavinavinaka ena yakavi ni siga edaidai ena vukuna saka na qase levu, ena vuku ni vosa ni Kalou, e sa mai dolavi kina na ituvatuva ena yakavi vinaka ni siga nikua. Sa cavuti saka tiko na vakavinavinaka ena vuku ni kauwai me qaravi saka kina na cakacaka levu ena yakavi saka oqo. Ni bera tu ga ni da na tucake me lagati e dua na sere, au vakananumi keda ena vica na ka, kei na vica na itukutuku ena noda ituvatuva ena loma ni macawa oqo. Kemuni na noda ivavakoso lewe ni lotu, na ituvatuva ena veibogi, ena veiyakavi, me tekivu na siga ni mataka, ena tekivu tiko ena veimama ni 5 na kaloko. Ena veimama ni 5 sa na tekivu tiko kina na porokaramu kei na kena ituvatuva. Ni vakananumi yani na veitabacakacaka, vei kemuni na itabagone, a tiko na nomuni skit, so beka na nomuni action chorus, se so tale na skit, me qai biu ga mai vei iratou na komiti, me biu vata kece tiko na ituvatuva koya e nanumi me na cici tiko ena loma ni macawa oqo. Tekivu tiko na ituvatuva ena veimama ni 5, me tekivu na bogi ni mataka, me yakavi ni mataka, me yacova yani na Siga Tabu, ena macawa mai oqo, era na vakaitavi tiko vei keda na iliuliu ni veivakalotutaki. Ko ni sa vakananumi tiko ga yani kina na noda ivavakoso lotu, na gauna ko sa koto oya, na veimama ni 5, ena veiyakavi sa na dau tekivu kina na noda porokaramu, ka na tiko ira era na vosa tiko ena veibogi, ena veibogi kece me yacova yani na Siga Vakarauwai. Noda lolo masumasu mai na 5 ki na 5 na kaloko. Na 5 ki na 5 na kaloko na noda lolo masumasu, kana waka ni kau, kana tavako, cegu kece tu na macawa oqo. Cakacakataki iko ga yani kina kevaka iko dau cakava tiko. Kece oya e cegu ena loma ni macawa oqo. Lolo masumasu mai na 5 ki na 5. Yacova yani na Siga Vakarauwai, na Siga Tabu, mai na 5 na kaloko na mataka lailai ki na 12 na kaloko ena siga levu. Sa na mai vakacavari kina na nodatou porokaramu kece oya. Kemuni na lewe ni mataveitokani, ni na oti tiko ga na noda lotu oqo, sa na kerei mo ni sota yani ki na valenilotu, ni na sota tale ga kina vata kei na turaga na iliuliu ni veivakalotutaki, dua na veitalanoa, mataveitokani kece. E tiko na Junior MYF ni via curu mai loma ni valenilotu, ni oti na lotu oqo, ni na sota vata e liu vata kei na turaga na iliuliu ni veivakalotutaki, ka na kerei kemuni tale tu ga na iliuliu ni matasere ni mataveitokani ena loma ni wasewase, me sa tekivu tale ga kina na nomuni ivuli sere, so beka na ka ena vinakata me vosa tale ga kina ki vei kemuni. Macawa ni veivakalotutaki eda tiko oqo, veivakayadrati tale ki vei keda, macawa ni veivakalotutaki. Kena vosa, tukutuku eda sa rogoca na siga nikua, na Kalou e gadreva tiko mo bula. Cava ga na draki ni bula iko tiko kina, tauvimate vakayago se tauvimate vakayalo, e gadreva na Kalou mo sereki mo bula kina. Nuitaka ni da na cabe mai ena loma ni rara oqo, eda na mai soli keda tiko ga kina ki vua na Kalou, me cakava na Kalou na nona cakacaka ni veivakabulai ki vei iko. Ia nomu itavi mo na vakasaqara. A cava na nomu itavi? Vakasaqaqara. Cava ikalawa, cakacakataka, na mo vakatulewa, mo toso ki vua na Kalou. Sa ikoya beka oya na itukutuku e nanumi me vakaraitaki rawa ki vei keda, ni bera ni da vakacavara na noda lotu ena yakavi vinaka ni siga nikua. Sa cavuti tale tiko na vakavinavinaka na nomuni yaco tiko mai na siga nikua, sa cavuti tale na vakavinavinaka vei ira na noda vulagi era tiko ena yakavi vinaka oqo. Au sa na sureti keda meda sa tu cake me lagati na 146 ni sere, 146 ni sere, meda sa tu cake me lagati na sere, me vakacavari kina na noda lotu ni veikidavaki qo. Au sa na sureta tale na qase levu, me ra mai vakacavari keda ena masu, kei na masu ni veivakalougatataki. Vinaka vakalevu. Io Turaga, sa dodonu ga me keimami sa soli keimami taucoko vei kemuni. Vinaka vakalevu na yakavi edaidai na itukutuku bula ko ni sa vakadewataka vei keimami, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu na yalo vakadua ga e dolavi ena siga edaidai ka vakatusa ni sa i kemuni duadua ga na itaukei ni bula. Keimami sa vakavinavinaka na loma ni macawa ena qaravi tu kina na ravutaki ni nomuni vosa. Me yaco na lomamuni ena loma ni wasewase o Nabua, me yaco i Viti na Kalou na lomamuni. Vinaka vakalevu na isolisoli sa kumuni rawa ena ligadra na lewe ni vavakoso lotu. Qo na itukuni nodra vakabauti kemuni kei na nodra vakararavi vei kemuni. Ni ciqoma na Kalou na isolisoli. Me basika tiko mai na yalo galala, tadola tiko na yalo, ni soli ka ki vei kemuni na Kalou, ni ciqoma na Kalou na veika sa kumuni rawa ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu, keimami sa vakavinavinaka tiko vakalevu ena yakavi edaidai kei na itavi sa qaravi rawa ena yaca i Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Loloma levu ni Kalou, na loloma i Jisu kei na vakacegu ni Yalomuni na Yalo Tabu sa noda tiko ena yakavi edaidai kei na loma ni macawa me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Emeni, emeni Jisu. Sa vakavinavinakataki tale vei kemuni na ivavakoso lotu. Turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa, kina vei kemuni na isolisoli na yaco tiko mai ena bogi vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni solia na nomuni gauna mo ni mai tiko ena vuku ni kena rogoci tiko na vosa ni Kalou. Sa da vakanuinui tiko ni da na mai sota tale tiko ena siga ni mataka, ena kena tomani tiko na macawa bibi ki vei keda. Ena nomu masu, na nomu lolo ena veisiga, kua ni guilecava, masulaka tiko kina na itubutubu loma ni macawa oqo, ka vaka kina na focus ni wasewase ena loma ni yabaki tolu oqo, me baleti ira na itabagone ena loma ni wasewase. Sa vakavinavinakataki vakalevu, sa neimami masu ni na kalougata tiko na ilakolako lesu, da mai sota tale eke ena siga ni mataka. Malo vakalevu kemuni na lewe ni mataveitokani, ni qai gole yani ki na loma ni valenilotu. Na waraki kemuni mai kea na turaga na iliuliu ni veivakalotutaki kei na noda daunisere. Malo.